Meunyoe meunan malam nyoe geutanyoe hai mi meutuah, geutanyoe dari buleuen Rajab nyang ka likot, alhamdulillah malam nyoe ka itamong lam buleuen Rajab nyoe. Nya, nyoe geubri keuseumpatan geutanyoe lé Allah. Tanyoe dalam udeb nyoe na lhée boh keuseumpatan. Dalam udeb geutanyoe na lhée boh keuseumpatan. Udeb tanyoe beungoh sigoe, cok uroe sigoe, lheueh nyan malam. Singoh meugisa lom lagée thot. Manyak sigoe, muda sigoe, lheueh nyan tuha, abéh urusan. Lhée boh keuseumpatan. Teuma watée geubri keuseumpatan hana tatuoh paké, nyoe rugoe udeb. Na keuseumpatan hana tatuoh paké. Lôn peugah saboh ceurita. Ureuëng geubri keuseumpatan di Tuhan hana jituoh paké. Na deungoe mi? Jinoe nyang na neuba neumiet neupeuteungab siat. Peuteungab aneuëk droe maté-maté. Ya, nyang teungab ngon deuek neubi deuek. Nyang teungab ngon di neubi di. Ha, nyang neubi deuek ngon neubi di, hai tem teungab neucok neubi duek. Pane maté droeneuh, manok tabo-tabo umpung geuduek aneuëk hana maté. Ka, aci neudeungoe lôn peugah, sidroe ureuëng geubri keuseumpatan hana jituoh paké. Geutanyoe teuh na keuseumpatan, ka thot lom meurumpok rugoe udeb. Ka, sidroe ureuëng jameun na sidroe ureuëng nan geuh Abed. Soe nan? Abed. Jadi, Abed nyan bahasa Arab, jih tanyoe udeb meunoe. Lhée macam cit udeb tanyoe. Cit kalon. Na ureuëng nyang peurtama awam. Ureuëng awam, nyan bahasa tanyoe, bahasa Aceh ureuëng bangai. Dak tanyoe nyoe awam. Ha, ureuëng nyoe carông singoh ka bangai lom. Nah, meunan awam. Nyang keudua na ureuëng além. Nah, nyang keudua ureuëng além. Nyang keulhée udeb lam donya nyoe na ureuëng abet. Jadi, ureuëng abet nyoe beda ngon ureuëng além. Di Aceh nyoe cuntoh, neu-eu na ureuëng além, na ureuëng abet. Abu Tumin, além. Karena lewat além leumé geuhnyan ngon gob, iboh nan geuhnyan ulama. Abu Kuta Krueng, além. Abu Mudi, além. Nyan ureuëng nyan ureuëng além. Nyan, maka buet ureuëng nyan geuseumeubeuet teukalon. Ha, lheueh geuibadat keudroe geuh geuseumeubeuet. Tapi na ureuëng abet. Nyan ureuëng abet nyoe hana seumeubeuet nyan, ibadat keudroe geuh, urusan keudroe geuh sagai. Man na ureuëng di Aceh nyoe, na. Soe? Lagée cuntoh Abu Ibrahim Waila, na teuh neudeungoe? Almarhum Abu Waila. Makiban si Abu Waila, jak-jak keudroe. Jak-jak keudroe geuh nyan, asai meurumpok ureuëng, meunyoe na ureuëng teuhau lé, geukheun tok lé, tok lé, tok lé. Nyang keuh nyan bah-bah. Ureuëng hana seumayang, geuyue seumayang, seumayang, seumayang. Hana jak lok kitab, jak seumeubeuet, hana. Abu Waila kah na pesantren Abu Waila? Ha, nyan ibadat keudroe geuh, nyan geuboh nan ureuëng abet, ureuëng ahli ibadat. Tapi lôn peugah tanyoe ceurita si Abet nyoe kon ureuëng laén. Nyang muhim memang ka. Nyoe nan si Abet. Tapi jih kon ureuëng ahli ibadat, ureuëng biasa. Nan. Nak namoe? Meunoe lôn bri cuntoh. Meusé lagée taboh nan ureuëng nyang lakée meuáh, cuntoh, nyoe cuntoh. Lagée nan ureuëng Nurdin. Nyan Nurdin meunyoe ta-eu lam agama, ta-eu bahasa Arab, meusé tapisah-pisah. Nur cahaya, ya. Nur cahaya, din nyan agama, din. Berarti tasambong Nur Din cahaya agama, kan cukup gak keunan kan? Tapi na ureuëng nyang lakée meuáh, taboh nan Nurdin, kon cahaya tukang cue lampu di Meulasa. Nyoe cuntoh. Nyang lakée meuáh nyang nan Bang Din, bék preh lôn bara ueh le. Ha, nyoe cuntoh, roh nan nyang sagai, nan sagai. Lagée taboh nan ureuëng si Haji, Haji. Iya, ureuëng Haji. Padahai Haji hana geujak. Nan Haji, ya, meunan. Jadi, nyang lôn peugah nyoe, sidroe ureuëng beunama Abed. Ya, meunan kriet lé, nyang keujeuet até hana gleh. Nyoe si Abed nyang lôn ceurita nyoe até gleh. Gleh dak até. Nan deungoe mi? Karena jih gleh até, Allah sayang keu jih. Watée Allah sayang keu, peugah bak malaikat, "Hai malaikat, ka peuleumah lumpo keu lé bak si Abed nyan, bahwa jih lôn tueng lhée boh peurmintaan. Lhée goe meulakée, peue nyang ilakée, lôn tueng kheun Allah. Lhée goe meulakée." Nan tueng lhée goe meulakée? Hana. Keunan bak TV ureuëng nyan keunan reklame nyang rhot lampu nyang gusuk-gusuk jibiet jén. Eh, watée jibiet jén nyan keunan ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Eh, keunan kan? Ha, nyoe keuh lagée nyan. Geupeuleumah keu lumpoe lé malaikat. Abed gata geutueng lhée boh peurmintaan lé Allah, lhée goe meulakée. Peue nyang talakée geutueng lé Allah. Leumah lumpoe. Rupanya watée ibeudôh beungoh pruet teukeujot si Abed. Watée teukeujot si Abed, teuingat si Abed, nyoe peukon kon punyueng. Kadang kon teuh bak lumpoe. Alah, hana yakin ku, kadang lumpoe. Ka keuh malam singoh éh lom. Rupanya ata sot lom lumpoe. Abet, gata geutueng lhèe boh peurmintaan lé Allah. Malam keudua watèe jaga teuingat lom si Abet. Alah, kadang kon. Nyan, rupanya jih kureueng yakin ngon lumpoe. Biasa nyang bagaih yakin keu lumpoe nyang ka awak bloe buntut. Di ureueng bloe buntut, bèk ôk jeuet meulumpoe, ka bèrèh laju. Rupanya singoh malam singoh meulumpoe lom. Ka lhèe malam meuturot-turot ata sot meulumpoe, meuyakin teuh. Yakin si Abet. Meunyoe meunan Allah geutueng lhèe boh peurmintaan lôn. Meuteuingat keu si Abet, man peue kulakèe bak Allah. Meunyoe kulakèe rumoh beuraya, ingat si Abet, aneuk miet saboh, keupeue rumoh raya that? Alah, ka jeuet ubé noe rumoh mantong, keupeue keu rumoh? Iseumiké lom, kulakèe moto bak Tuhan. Ho keuneuk jak teuma. Adak na moto, pimun moto, aneuk kuba, ho kujak teuma, keupeue moto? Alah, hai kulakèe. Ipiké lé, kulakèe bot, meunyoe basa nyoe. Keupeue teuma bot, mabang eungkot dua aneuk sagai kupajoh lhèe kula rumoh? Alah, hai kulakèe. Rupanya meuhana jiteupeue lakèe, Allah geutueng lhèe boh peurmintaan meusaboh han ilakèe. Bak siuroe ka ipeugah bak peurumoh nyang pokok jih aspalaka yu aspaliku aspalakene. Bak ya itam nyan. Ipeugah bak peurumoh nyan, "Hai dek, nyoe pat. Ilôn kan, lhèe malam meulumpoe meuturot-turot. Kulumpoe Allah Taala geupeugah lé malaikat, na ureueng peugah bak lôn, Allah geutueng lhèe boh peurmintaan lôn. Lhèe goe kumeulakèe, Allah geutueng. Tapi lôn hana kuteupeue lakèe. Peue ta kulakèe teuma bak Tuhan?" Iseuôt lé peurumoh, "Alah, ayah gampang ayah. Kutakèe bangai. Pakon hana lakèe?" Itanyong lé si Abet, "Peue ta kulakèe?" Iseuôt lé peurumoh, "Neulakèe lôn bak Tuhan beutari." Meunyoe lôn tari nyang seunang até keu droeneuh, sinyak jamét nyoe cit. Oh, nyoe? Laén boh keupeue teuma. Rupanya jih kareuna na lhèe goe keuseumpatan meulakèe, eunteuk malam meulakèe teuh. Ilakèe bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn beutari, ya Allah, beutari that-that, ya Allah. Al-Fatihah. Ahli meudoa, meuyaé. Rupanya doa jih geutueng lé Allah. Ban ibeudôh beungoh ikalon ateueh peurumoh, cukôp lagak peurumoh. Brat tari, pokok jih ulèe lancok hana aé ko. Hana ureueng lagèe nyan. Brat that tari peurumoh, ban ikalon ateueh peurumoh, uma lagak that-that, ingat jamén uma pakon aku meudoa lagèe nyan, kok mantap. Bèrèh-bèrèh, hidup nyoe dum noe peurumoh adak hana kaya jeuet. Peurumoh lagak adak hana kaya jeuet. Kaya? Keupeue keunan bak udineuh keunan bak ureueng agam? Hai ureueng agam, inong nyoe meusi peurumoh lagak that-that adak hana kaya ka jeuet? Boh jinoe nyoe hajat lagèe nyan ka balik. Kok kaya neuh geubri Tuhan? Moto neuh Alphard, tapi peurumoh neuh teuh neupeuduek di sampéng payah kheun Al-Fatihah. Toh gét? Toh gét gasien peurumoh lagak ngon rumoh kaya that-that, rumoh raya droeneuh kaya that-that, tapi peurumoh tapeudeb até di biru. Di peurumoh, ya Allah, teuh taeu ôk lagèe Indomie maté kompor. Masih lagèe nyan di peurumoh, toh gét droe cit piké-piké. Meunyoe geubi peurumoh lagak, Tuhan, kulét putéh, gleh ureueng langsing, oh man, doman, cukôp tari deungoe. Nyan lôn tuan rasa kan adak meungai cangém di siuroe peuet goe bayu ék dijak-jak woe. Ya kan? Peurumoh lagak. Tapi meunyoe peurumoh lagak keupeue ha? Honda raya jih, keunan peucai keu Harley Davidson. Honda Harley Davidson, tapi Davidson leubeh lagoe nyan. Di taeu peurumoh payah taupa bak meudah. Ya kan? Rupanya lagak that peurumoh, tinggai keu Abet kawan cau, kawan cau. Rupanya karena peurumoh jitari, iteubiet peurumoh di teuh beungoh, neupue jak rah ija, jak adai ija bak jalan, bak binéh pageue. Rupanya tidak ureueng bak jalan tu. Soe-soe nyang lewat, kala neupuna nyang kareueng lam lueng ureueng. Nyang ngon Honda ka geurubang-geurubong lam lueng ka meutamon, geulam lueng bak gadôh kalon inong si Abét kalon. Meumegah teuh. Man di ureueng ka lagée nyan, meunyoe lagée lawét nyoe ka HP ju saboh-saboh prak puk, prak puk, foto ju peuék laju peurumoh, peurumoh gob, dumpu urusan, nyoe tukang peuék. Saban keu ureueng malam nyoe, dakwah ku wahé dumpu urusan gét nyan peuék sagai urusan. Gét nyan sampai droe ka hana deungoe dakwah. Lalai ngapa ni? Udah lewat tu, ada lewat jenguk lewat jalan. Itu ni, tapi habis dakwah, mana tu mendengar ni? Ada apa ni malam tengok hotel uku-uku tena dakwah. Jok apa yang kena bakau, jok apa yang dah akan kalau lah punya. Ada punya kalau punya. Bukan ni, dah dengar ni. Rupanya karena peurumoh jih lagak that-that meuviral tu. Meuka viral. Mantap bau nyan ka peugah-peugah. Nyoe basa tanyoe phon di Lancok ka meugah nyoe Bayu. Di Bayu nyoe ka trok keudeh Kandang. Di ureueng Kandang ka thoh mandum Kandang-Kandang ringai ka beudôh jak nonton inong si Abét. Rupanya ka meugah u Lhok. Di Lhok ka gadôh ureueng di bak keudè khan-khan thoh meubloe lé awak peugah kupi ka kupi-kupi nah na thoh jem lé ka gadôh jak nonton inong si Abét. Meumeugah teuk trok Banda Aceh nyoe masa nyoe ka trok bak raja. Watée ka trok bak raja geudeungoe lé raja ka viral, geukheun bak prajurit, "Wahai prajurit." "Na lôn, daulat tuanku, na kamoe." "Hai, ci beudôh jak kalon inong si Abét, nyoe that viral ka ureueng mandum nyan peugah. Ci eu inong si Abét, nyoe beutôi lagak, kadang ci bak media sagai. Ci keu langsong nyoe lagée nyan." Beudôh prajurit nyoe basa tanyoe jak kalon. Watée lheueh kalon iwoe lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, luar biasa inong si Abét lagak that-that. Kamoe ka lheueh meukalon. Ukuran kamoe nyang kalon babah titôb di babah jih biet." "Nyoe titôb babah jiteurok di babah, nyoe teuhah babah jih teuthai lidah. Bit lagak bit ya daulat tuan." Geukheun lé raja watée nyan, "Hai, ka peugah sigoe bak inong si Abét, item meukawen ngon lôn." "Hai, jih na lakoe, raja." "Keu masalah na lakoe lumboi 27." Tapi ci tanyong bak inong si Abét, item meukawen ngon lôn? Meunyoe item meukawen ngon lôn, cék kosong kujok. Nyoe pat cék saboh tuléh laju keudroe, padum ilakée péng, 1 miliar, 2 miliar, padum nyang tuléh, tinggai tuléh. Ya, rupanya. Saban lagée jeuet keu imum di Arab. Jeuet keu imum di Meukah ngon di Madinah, teungku, nyan gaji teungku imum na tudum? Hana soe tudum, teungku. Aci neutuléh bak YouTube nyang tuléh gaji imam Masjidil Haram. Hana jeuet, teungku, hana gaji. Pakon hana gaji? Seubab ijok cék kosong lé peumeurintah Arab. Ijok cék kosong jubah teungku imum, padum nyang hawa tuléh jukroe. Nya, meunan. Meusti geutuléh, "Inong 1 miliar sithon." Ijok péng 1 miliar. Nyang ban jeuet keu imum di Arab. Jadi ijok cék kosong, yue pasoe keudroe. Jeuet keu imum di Lancok. Jeuet keu imum di Lancok. Cék nyang kana soe, itu imum kosong. Nah, inan beda dia. Nyang ka meuteuntèe gaji imum 1 juta 800 gaji, iteumèe koh teuh 17 Agustus, silèe beugèt. 17 Agustus koh keu reutôh. Keupeue? Keu ék pineung. Teungku imum pajan geuék pineung? Teungku imum pajan geuék pineung? Nyang neuk pot pineung ka masak keudroe, hana geumeupot pineung. Nampak, keu pineung. Adak meudeh 17 Agustus sigoe-goe keunan bonus keu teungku imum, kan? Ya, dalam rangka memperingati hari ulang tahun Hari Kemerdekaan Indonesia, hadiah keu teungku imum saboh Honda PCX atau Nmax. Maka hibi gorengan bu, beuji. Ha, na cit ijok imum, ya. Imum inoe na ijok, na. Imum-imum cit, na, mending keumeunang. Atau paling kureueng sigoe-goe nyoe ukeue lom tu. Ya, 17 Agustus. Teungku imum berhak mendapatkan sebuah hadiah Avanza. Jok moto saboh teungku imum nyang rupa-rupa ureueng jeuet keu imum. Ya. Bak tanyoe paneuk na, na kata, "Kuyum." Nyoe asai jeuet keu imum hana, hana can. Nyoe kata meuimum con mantong nyoe sampoe ék pike lé payah nyoe ék droe keu DPR. Hana jih. Ureueng jih tijik beudé-beudé jak muprang. Lah hana ka bantu ék pike lé nyoe ék droe keu lé. Bukai lé, peubuet keunan. Ho, ho ka trok ceurita. Raja geulakèe meukawen ngon inong si Abét. Ibeudôh prajurit meujak lakèe keu inong si Abét. "Wahai inong Abét, gata geulakèe meukawen lé raja." Jeulamé padum nyang talakèe? Nyoe pat cèk kosong tinggai piléh. Alèh nyan meunyoe tameukawen ngon raja gata tinggai dalam istana. Pulan peue nyang hawa teunyoe masa bahasa meunyoe moto lawét nyoe peu-peu lèe Pajero Sport, Fortuner, Alphard tinggai lakèe. Watèe lheuh peugah meunan lé prajurit bak inong si Abet, mulailah inong si Abet iseumiké. Iseumiké inong si Abet, ingat inong si Abet. Meunyoe dubnoe lagak lôn nyoe rumoh tinggai, hana cocok. Meunyoe dubnoe lagak lôn teukuak manoe mantong crông ie lam mon ngon ie deuhop nyan manoe, hana cocok. Meunyoe dubnoe lagak lôn nyan ka tho peulimbang jeumon nyang ka jeuet keu tika nyan teuh jeuet gulông teuh beungoh, hana cocok. Tapi meunyoe dubnoe tari lôn jeuet keu peurumoh raja, kok mantap. Meunyoe dubnoe lagak lôn tinggai lam istana, cit that-that droe. Ma meunyoe dubnoe lagak lôn ié that teuh lakoe, nyan lakoe, cit hana cocok. Tam lé hana cocok ngon lakoe. Iseuôt lé inong si Abet, "Wahai prajurit, neutulông peugah sigoe bak raja, lôn tueng lamaran raja." Rupanya meujadéh teuk meukawen ngon ra... Bang racun ni roh ni. Ha, anda dengar, ha? Dia dah sibuk enam puluh. Hai, ka jadéh meukawen ngon raja. Watèe ka meukawen ngon raja, si Abet meutinggai deungon aneuk. Aku dua tinggai di rumoh. Nyang Abet gura barokon teuiwoe cocok uroe poh sideungoe sa ka na soe taguen bu. Barokon teuiwoe hék-hék ka na soe buka kupi. Tapi kana peurumoh ka imeukawen ngon raja, teuiwoe si Abet kakah na teupona. Payah magun keudroe. Bak siuroe teungoh magun-magun ka leucok trép ka lagèe-lagèe nyan meurôh teuk meupèp-pèp. Adak kamoe agam keunan cit model meupèp-pèp. Rupanya teungoh magun rôh meupèp-pèp i sampéng aneuk. Nyan nyang cukôp bahaya meupèp-pèp i sampéng aneuk. Ikheun lé si Abet nyang lagèe-lagèe nyoe. Adak meutateupeue awai ureueng nyoe bèk tameudoa. Teuh deuek tameudoa ka imeukawen ngon gob. Teuh deuek aku. Dak meudeh beureukan teuh tawoe ka na soe buka kupi, ka na soe peuduek bu. Karena ka imeukawen ngon raja, droe-droe ku deuek. Teungoh meupèp-pèp, ideungoe lé aneuk. Ikheun lé aneuk, "Hai ayah, ulôn lagèe-lagèe nyan akai ma, neudoa meujeuet asèe nyang keudéh." Ingat si Abet, oh nyoe na doa dua boh teuk. Sebab bunoe lhèe goe meudoa, lhèe goe meudoa, nyoe barô sigoe meudoa, kan na dua goe teuk. Ingat si Abet, nyoe cit. Bak palak bunoe meurôh teuikheun. Lagèe kheun lé aneuk. Meudoa beujeuet keu asèe keudéh. Meurôh dikheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri Allah inong lôn nyang meukawen ngon raja, beujeuet keu asèe keudéh." Ageuléh malu. Rupanya doa jih geutueng lé Allah, beujeuet keu asèe. Lam istana ka jeuet keu asèe. Watèe ka jeuet keu asèe, mi meutuah ka keuh geu-eu lé raja, peubuet asèe lam istana. Meugeuparoh teuh. Geukheun bak prajurit, "Hai prajurit, peubuet asèe lam istana, pané asèe nyoe." Paroh beudé. Ibeudôh iparoh, ikeulawa asèe, capi asèe nyan. Di asèe meutuah nyan ka keuh aneuk tuho jak, meuwoe bak that. Eh, woe lom bak si Abet. Nyan, neukeuh asèe ka hana meuho, pakèk kawoe bak thot. Nyoe le muda-muda nyan. Teududoe kawoe bak thot, lôn hina, hina rancok. Manyak aku hidup ureueng jih. Lôn jak sikula di Bayu. Nyoe ka lôn woe lam u gampông ka hana meuho jak lé. Tak teupeubôh hana. Rupanya iwoe lam bak si Abet. Watèe iwoe bak si Abet, ikalon lé si Abet, pané asèe. Gampông nyoe hantom na asèe. Nyoe peue jeuet ka na asèe nyoe. Rupanya iparoh-paroh. Ikalon lé asèe nyan, ikalon lé asèe, watèe meuléng-léng ie mata, rupanya peurumoh. Wak meuléng-léng ie mata, ingat si Abet, "Oh, nyoe sang peurumoh lôn." Sabab na kumeudoa beujeuet keu asèe, uma sayang that, bak meuléng-léng ie mata lagèe nyan. Ingat si Abet, paki, teuma paki, bak paki-paki ingat, "Oh, na keuseumpatan meudoa sigoe teuk." Mi meudoa teuk, sigoe teuk keuseumpatan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri keu peurumoh lôn beulagèe thot. Ya Allah, sayang that, bukan lôn jih neubri beulagèe thot. Ya Allah, Al-Fatihah. Plak lagèe thot, itam kléng lom. Akhé lagèe thot lom meurumpok. Ya, nyan peue artinya? Peue arti? Cerita nyoe buta arti jih. Na keuseumpatan hana doa pa...